Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Әҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков 70 җилин өөнләнь Валерий Николаевич Очировиг йөрәҗ, Хальмгин Герой нер зүүв. Иим әмтн мана таңһчин болн орн-нутгин бахмҗ. Эн күн Советин Союзин Герой болн негдгч классин летчик. Эврәннь Төрскнәннь төлә әмән әрвллго, тәвсн күслдән күрдг, орн-нутгин болн эврә келн улсин нер туурулсн күн гиҗ Хасиков темдглв. Валерий Очиров региона селвгчин цол дааҗ, Хальмгин делгрлтд ик тәвцән орулҗ, таңһчин тус болҗ йовх күн. Дәкәд болхла Валерий Николаевич Әрәсән дотр-дундын кергүдин министерствин ах консультант болҗ, деловой авиацин негдсн үндсни ассоциац һардҗ, ик оньг баһчудын төрскнч сурһмҗд тусхаҗ, дорас өсч йовх баһчудт үлгүр болна гиҗ келв. Элстин администрацд хаврин балһсна ясврин сурврмудт нерәдгдсн көдлмшин сүүр давв. Тогтсн зураһар мөрн сарин 2-ас авн Элстин агломерацд санитарн цеврллһнә, ноһан урһмл тәрлһнә болн сән тал тогталһна көдлмш давхмн. Хотл балһсна уульнцмуд, объектмуд шинрүлгдҗ, кех көдлмшиг шалһҗ, организацмудын, ведомствин болн арсмин объектмудын бәәдл үвлин хөөн ясх даавр өггдхмн. Балһсна ноһан эдл-ахун организац хаалһс, тротуармуд болн олна һазр цеврллһнә күцл авв. Цуг һазр ведомств дунд хувагдҗ батлгдв. Муниципалитет кергтә шишлң техник йилһҗ өгхмн. Хөн сарин 1 шин күртл балһсн күцц цеврлгдх зөвтә. Эн долан хонгин чилгчәр балһснд 30 харһа модд суулһгдхмн. Пальмовин нертә келн улсин музей 100 җилин өөнән темдглхдән белдвр кеҗәнә. Байрин керг-үүлдврмүдин ик зунь хөн сарин 18-ла болхмн. Эн өдр төгрг ширәс, байрин керг-үүлдврмүд, концерт давхмн. Дәкәд болхла эн өөнд нерәдгдсн музейин тууҗин альбом барас һархмн. Энүнд мана өвкнрин сойлын зөөр хадһллһнд тәвцән орулсн әмтнә нерд орхмн. Хальмг музейин 100 җилин өөнләнь орн-нутгин һардач Владимир Путин йөрәв. Келн улсин музей бүрдәх шиидвр түрүн Хальмг Советин чуулһнд авгдсмн. Тиигәд музей тогтсн җил гиҗ 1921-гч җилин моһа сарин 25 тоолгдна. Түрүн һәәхүл 1931-гч җилин зунар болсмн. Болв немшин үлмәд дәәнә өмн бәәсн экспонатмуд геедрсмн. Дәәнә хөөн музейин көрңд шинәс ухагдв. Хойрдад музей нег миңһн җирдгч җилин туула сарин 1 шинлә секгдсмн. Ик оньг музейин көдләчнр көрңг тогталһнд тусхана. Эн өдр 86000 хадһлҗах экспонатмуд бәәнә. «Әрәсән сойл» федеральн зураһар 42 экспонатмуд ясгдв. Эднә 32-нь хуучн хальмг сойлын үлгүр болсн 19-гч зун җилин, 20-гч зун җилин эклцин өвәрц шар шаҗна шүтәс болҗана. Эндр Москван меценат, зөв харсач болн публицист Ирина Ясинан дөңгәр ясврт цааҗллһна цагт хаһлгдсн тавн шүтәнә негнь йовна. Дәкәд болхла, таңһчин мөңгәр Мәәдр гегәнә ик шүтән ясгдхмн. «Гранд» хулд-гүүлһнә цутхлңд ясврин көдлмш болҗасн цагт эрс унсн йовдлар эклсн уголовн керг төгсв. Туула сарин 14-лә Туркменистана һурвн иргнмүд тосхлтын тавшур болн бийән саглдг тоот угаһар чолун эрс цуцлҗасмн. Эрс нурад нег күн ормдан өңгрв, негнь шавтад больницд туссмн. Хальмгт «Хаалһд бичкдүд, саглтн» акц эклв. Энүнд Госавтоинспекц, эн төрлә залһлдата министерств болн ведомств орлцҗана. Амрлһна кемд бичкдүд орлцата хаалһин зеткрин то икнә. Сурһульд эс бәәх көвүд-күүкд һаза бөдүн улс уга йовна. Эн рейдин йовудт җолачнр маши залхларн чаңһар бичә йовтха болн зогсалын зокал бәрх төрт ик оньг тусхагдҗана. Дәкәд болхла, хаалһ темдг уга ормд һатлҗ йовх бәәдлд ик оньг тусхагдхмн. Хальмг Таңһчд коронавирусас вакцинац цааранднь кегдҗәнә. Эн өдр 10000 һар әмтн вакцинац кеһүлв. Вакцинац кеһүлхин төлә бийән Госуслуги сайтд бичүлҗ болҗана. Көдлмшин өдр өрүн 8 часас авн 10 час күртл Элстин әмтн экранд үзүлҗәх телефоһар җиңнүлҗ бийән бичүлҗ чадҗана. Райодар болхла, бәәрн больницар бийән бичүлҗ вакцинац кеһүлх болҗана. Онколог эмчнр Целинн района әмтиг хәләхмн. Моһа сарин 30-ла өрүн 9 часас авн 14 час күртл Троицк селәнд Целинн стационарн әңгд Жемчуевин нертә республиканск больницин эмчнр консультац давулхмн. Әмтн амбулаторн онкодөң күргдг цутхлңгин маммолог болн онкохирург эмчнрлә харһҗ чадхмн. Му гемәр гемнҗәх, диспансерн гемтә, эрмдгтә, медәтә болн җилдән эмчд одад уга әмтн ирҗ чадҗана. Паспорт, эмчин полис, СНИЛС, маск, эс гиҗ респиратор ирсн күүнд бәәх зөвтә. Эн керг-үүлдвриг «Борьба с онкологическими заболеваниями» федеральн зураһар күцәгдҗәнә. Пандемин өмн таңһчин больницин эмчнр Хальмгин райодар иим керг урднь күцәҗ йовсмн, ода эн көдлмш цааранднь зураһар давхмн. Хальмгин мөртә саадгчнрин федерац «Хаврин кубкин» марһа моһа сарин 27-ла давулхмн. Эн цуг Әрәсән наадна литд орсн марһанд орлцхар таңһчин райодас 15 күн бийән бичүлв. Эн федерац давсн җилин хулһн сард секгдсмн. Энүг Хальмгин саадгчнрин чемпиона нер хойр дәкҗ зүүсн Хоңһр Уладаев һардҗана. Марһанд белдвр кех пунктс Элстд, Баһ Дөрвдә, Приютна болн Яшкулин райодар секгдв. Федерацин тоод 20 күн бәәнә. Туула сарла эдн түрүн таңһчин дөрлдә давулсн билә. Хальмгин үндсни эрдм сергәх седклтә күн болһн федерацин гешүн болҗ чадҗана гиҗ президент келв. Ода спортын туск зәңг. Краснодарск крайд тхэквондо спортд давсн марһанд 15–17 наста 250 көвүд-күүкд Өмн федеральн округин нәәмн регионмудас орлцв. Хальмгас таңһчин олимпийск резервин спортивн школын сурһульчнр орлцв. Мана спортсмен Василий Худалиев һурвн селгәнд орлцҗ, аштнь Ростовск областин спортсменд шүүгдҗ, 51 чиңнүртә спортсменмүд дунд мөңгн медаль авв. Элстд мотокроссар Хальмг Таңһчин секәтә чемпионат давв. Марһанд ЮФО-н болн СКФО-н регионмудын болн Пензенск, Самарск, Белгородск областин болн Ханты-Мансийск автономн округин насарн олн спортсменмүд орлцв. Йөрәлин үгдән Хальмг Таңһчин спортын болн баһчудын политикин министр Константин Батыров бүрдәһәчнрт болн дөңнҗәх Хальмгин Толһачд Бату Хасиковд ханлтан өргҗ, мотокросс Хальмгт шинәс делгрҗәх бәәдл темдглв. Марһана ашар класс болһна дииләчнр һашгудар, медальмудар, кубкар болн темдгтә белгүдәр ачлгдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Менд, байрта харһцхай.